las naciones unidas como hermanos, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz ni el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su... Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será el consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz ni el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será el consolador. El cristiano fiel y verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia, esposa del Cordero, entrará en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz ni el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será el consolador. Sí, vamos a seguir cantando, alabando al Señor. Vamos a buscar ahora el número 214, titulado Pon tus ojos en Cristo. Oh alma cansada y turbada, sin luz en tu senda estará. Al Salvador mira y vive, del mundo la luz en su faz. Pon tus ojos en Cristo, tan lleno de gracia y amor, y lo terrenal sin valor será a la luz del glorioso Señor. De muerte a vida eterna te llama el Salvador fiel. En ti no domina el pecado, hay siempre victoria en él. Pon tus ojos en Cristo, tan lleno de gracia y amor, y lo terrenal sin valor será a la luz del glorioso Señor. Jamás faltará su promesa. Él dijo: "Contigo estoy". Al mundo perdido ve pronto y anuncia la salvación hoy. Con tus ojos en Cristo, tan lleno de gracia y amor, y lo terrenal sin valor será a la luz del glorioso Señor. Sí, también vamos a dar un saludo cordial a los hermanos que nos siguen por medio de nuestras redes sociales. Y vamos a pasar al siguiente himno. Himno número 204, titulado Escucha, amigo, al Señor. Himno número 204. Escucha, amigo, al Señor, pues Él te da perdón. Te invita hoy tu Redentor, en Él hay salvación. Ven a Cristo, ven a Cristo, ven a Emanuel, y la vida, vida eterna hallarás en Él. Por redimirte el Salvador su sangre derramó, y en la cruz cruel dol-, dolor tu redención obró. Ven a Cristo, ven a Cristo, ven a Emanuel, y la vida, vida eterna hallarás en Él. Camino cierto es Jesús, ven y feliz serás. Irás a la mansión de luz, descanso hallarás. Ven a Cristo, ven a Cristo, ven a Emanuel, y la vida, vida eterna hallarás en Él. Ven con el santo pueblo fiel, dejando todo mal. Así la paz de Dios tendrás y gloria inmortal. Ven a Cristo, ven a Cristo, ven a Emanuel, y la vida, vida eterna hallarás en Él. Sí, vamos a seguir con las alabanzas del Himnario Bautista. Vamos a buscar el himno número 195. Ven, amigo, al dulce Jesús, y feliz para siempre será, pues si tú le buscarás con fe, al divino Señor hallarás. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, vas buscando a sus pies compasión, tierno amigo en Jesús hallarás. y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Oveja la regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los hombros llevada será por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Sí, vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 192. Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no hay salvación. Sin Cristo voy por la vida como un barco sin timón. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, sin ti, nada soy. Sin Cristo mi alma está muerta. Sin Cristo esclavo yo soy. Sin Cristo no hay esperanza, mas con Él yo salvo soy. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, sin ti, nada soy. Sí, vamos a cantar el siguiente himno, busquemos himno número 210. Un hombre de noche llegó a Jesús buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: "Si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto, te digo a ti, tendrás que renacer". quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar. Si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás mortal debes tú desechar palabras que Cristo digno se hablar, sino que al perder tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a a quienes quisieras un día encontrar. Hoy este mensaje pues debes creer, tendrás que renacer, tendrás que renacer. Tendrás que nacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? Ya estamos en la segunda noche de esta, el Gran Seminario Bíblico con el pastor Pablo Shin. Estamos contentos de que el Señor nos permite este tiempo y también, ¿no?, poder ser receptores, ¿no?, de esa bendición que Él ha traído y quiere que sea de crecimiento en nuestra vida espiritual. Amén. Hoy él va a continuar y siempre, ¿no?, recibiendo el corazón del Señor. Informarles que este gran seminario bíblico se está transmitiendo por las redes sociales, se está transmitiendo por medio de el canal de Facebook Misión Buenas Nuevas Bolivia y también por el canal de YouTube Misión Buenas Nuevas Bolivia. Se está transmitiendo también al satélite Túpac Katari y se está haciendo transmisión de traducción en simultáneo, aymara, quechua y guaraní. En los grupos de la iglesia se están compartiendo los enlaces, ustedes pueden enviarles a los hermanos de repente que están distantes, aun estén en otro país, pueden escucharlo en vivo. Amén, hermanos. Y bueno, ya que estamos por empezar la parte principal del programa, invito, ¿no?, a hablar en vibrador, inconvenientes en plena predicación. Voy a invitar en este momento al pastor Marcelino Tinta, ¿no?, de la iglesia La Cena del Señor, para que pueda dirigirnos en oración. Adelante, pastor. Buenas noches, hermanos, hermanas. Vamos a orar. Los rostros y oremos. Bendito Dios, Padre, en esta noche, en el nombre de tu Hijo Jesucristo, te damos las gracias por esta segunda noche de seminario bíblico con tu siervo, pastor Pablo Shin. Usted le trae de muy lejos, Padre, para transmitir tu palabra a nuestros. Sea usted honesto a cada corazón, para que así, de este lugar, tus hijos, tu pueblo salgan con un corazón lleno de esperanza. Bendito Dios Padre, gracias por este momento, gracias por el aire, por esta casa, gracias por cada vida que está presente, Dios. Estamos muy agradecidos por tu gracia, por tu amor, por tu misericordia de cada día. Es tu voluntad, es porque estar en este lugar. ¿Cómo no agradecerte? Porque usted en nosotros y donde quiere que vayamos, usted va con cada uno de nosotros. Y cada día recibimos tu gracia, recibimos tu favor, recibimos tu amor. Muchas gracias, Padre bendito. Gracias por esta casa que nos acoge a tus hijos de diferentes congregaciones. Dios, este tiempo encomendar nuestras vidas. Sea usted hablando a nuestro corazón por medio de tu siervo y por medio de tu palabra y por tu Santo Espíritu, transmitiéndonos tu palabra. Utiliza a tu siervo. Así oramos, Padre Dios, en el nombre que es sobre todo nombre de tu Hijo amado Jesucristo. Amén. Amén. Bien, entonces vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Y antes, ¿no?, decirles que este seminario bíblico se está transmitiendo por redes sociales, ¿no? Una vez más, también por la línea de satelital Puma Katari, y el Señor nos permite con un solo propósito, anunciar el Evangelio. También, hermanos, en la parte de atrás, para que cuando ustedes termina el seminario, la conferencia, ustedes ver el trabajo que viene haciendo la misión en diferentes áreas, diferentes líneas, poder llevar el Evangelio. Hoy también teníamos el Congreso de Líderes Cristianos, los pastores podían escuchar la palabra de Dios, estaban deleitando, el Señor bendecía, ¿no?, la vida de ellos también. Muchos al final también estaban compartiendo el testimonio de cómo Dios, a través del siervo, estaba tocando, ¿no?, sus corazones. Bien, entonces, para empezar con la folclórico Pueblo de Dios, va a cantar dos alabanzas: "A Dios demos glorias" y "Tendrás que renacer". Adelante. Hola, hola. Hola, sí. Hola, sí. Hola, sí. Hola, sí. Oh, qué bueno es mi Jesús, que murió por mí en la cruz. Mis pecados perdonó, a su nombre gloria. Oh, qué bueno es mi que murió por mí en la cruz, mis pecados perdonó, a su nombre gloria, Gloria a su nombre, gloria. Oh, qué bueno es mi Jesús, murió por mí en la cruz. Mis pecados perdonó, a su nombre gloria. Oh, qué bueno es mi Jesús, que murió por mí en la cruz. Mis pecados perdonó, a su nombre gloria. a su nombre gloria, a su nombre gloria. A su nombre, gloria, a su nombre, gloria. A ver, ¿cómo canta el pueblo? A su nombre, gloria, a su nombre, gloria, a su nombre, gloria, a su nombre, gloria, a su nombre, gloria. Nombre, gloria, a su nombre, gloria, a su nombre, gloria. Bueno, por la gracia de Dios, el grupo folclórico Pueblo de Dios, ¿no? Está creciendo. Al principio yo era solo, ¿no? Era el hermano Oscar y no había nadie, ¿no? El pastor Andrés Lin me dijo: "Arme un grupo, hermano, para anunciar el evangelio". En ese tiempo no sabía tocar ningún instrumento, solo sabía tocar un poquito la guitarra, ¿no? Pero tenía interés. Y cuando el pastor me dijo, yo empecé. Empezamos con unos hermanos de la iglesia. Empecé a dar academia de clases, ¿no? Pero no sabía mucho. Sabía enseñar a los hermanos que aprendieron, solo la hermana Olivia se quedó. Y después tres hermanos, cuatro hermanos aprendieron de la misma iglesia, pero se fueron, ¿no? No quisieron. Poquito a poquito, pasando el año, se incorporó Gabito, ¿no? Gabito, el que toca zampoña. Y después se incorporó Gabrielito. Y lo que estaba enseñando en la academia se quedaron Caleb y la hermana Olivia, ¿no? El chiquito Caleb es el que toca la guitarra. Y ahora tenemos un nuevo vientista también, ¿no? Como Dios nos permite, ¿no? Anunciar el evangelio. Así que poco a poco el grupo va creciendo. Aprender, que quieran tocar algún instrumento nativo de Bolivia, charango, guitarra, bajo, batería, tenemos. Tenemos el bajo, tenemos la batería. Queremos que los hermanos se incorporen, ¿no? A este grupo y para anunciar el evangelio, ¿no? Empezando Bolivia y después más allá. Vamos a tocar esta canción que dice: "Por el camino siempre". Pero Dios está con nosotros, no hay ningún temor. Pero está conmigo Dios, los problemas no me vencen. Jesús me ayudará entre las pruebas y las luchas, me hacen más fuerte para poder ver la obra de Dios, que Él sí me ayuda. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria a Dios, gloria a Dios, porque Él vive, porque Él vive. Con la mirada hacia Cristo, para no desfallecer en los momentos de aflicción. Solo mira a Jesús, sin duda Él te para que seas feliz. La gracia de Dios para todos, para ser bendecido. Aleluya, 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 aleluya. Gloria a Dios, gloria a Dios, porque Él vive, porque Él vive. Bien, la alabanza siempre es para preparar nuestro corazón con alegría, ¿no? Y juntos poder oír la palabra de Dios. Amén. Sí, estamos contentos siempre por la alabanza. Bien, ahora vamos a invitar al grupo Esperanza. Ellos van a alabar al Señor también con dos alabanzas. Invitamos con fuertes aplausos. Fructífera como el fruto que ya maduró. La bendición tan valiosa del Señor en tu ser sobreabundará. Así, con el brazo fuerte del Señor, que contigo está, tú vencerás todo dolor, fácilmente se irá, pues tu Dios junto a ti está. Tú serás un hombre de Dios, tú serás un valioso hombre de Dios. Yo oraré por ti al Señor, bendeciré tu caminar. Tú serás un hombre de Dios, un regalo y fruto amor, rama que era de los de Dios. Serás como rama muy fructífera, como mucho que ya maduró. La bendición tan valiosa del Señor en tu ser sobreabundará. Así, con el brazo fuerte del Señor, que contigo está, tú vencerás. Todo dolor fácilmente se irá. Dios junto a ti está. Tú serás el hombre de Dios, tú serás un valioso hombre de Dios. Yo oraré por ti. Bendeciré tu caminar. Tú serás un hombre de Dios, un regalo y fruto de su amor. Rama que florecerá en los brazos de Dios. Tú serás el hombre de Dios, tú serás un valioso hombre de Dios. Yo oraré por ti al Señor, bendeciré tu caminar. Tú serás un hombre de Dios, un regalo de su amor. Nadie florecerá en los brazos de Dios. Bien, ya estamos en el momento más importante. Una vez más, recomendarle a todos los hermanos y a todas las personas que están en este gran seminario bíblico acerca de su celular, ponerlo en modo silencio para no tener interrupción en el tiempo de la palabra. También el pastor, cuando hace preguntas, podamos responder. ¿Amén? Sí. Bien, hermanos, entonces vamos a invitar al expositor, pastor Pablo Shin, quien es presidente de la misión Buenas Nuevas en México. Le recibimos con fuertes aplausos. Buenas noches. Buenas noches, ¿se escucha? Yaekata libro de San Juan, San Juan capítulo 3, San Juan capítulo 3, versículo 1 gui yamboe reta. Oiko metei fariseo Nicodemo jee vae, jaeko judío reta ipite vae tuisague yae vae. Kua kuimbae ou Jesús ipi pite yave jare jei supe: "Oporomboe vae, roikuako Tumpa nembou reporomboe vaera. Miakañi reta reyapo vae Tumpa mbaeti oi yave jae ndive." Jesús jei Nicodemope: "Añete se jae ndeve, mbaeti kia oa piau ye vae ngara ipuere oesa Tumpa iporokuai." Nicodemo jei: "¿Kiraitapa ipuere metei kuimbae indesi vae oa piau ye? ¿Ipuere yera oe isi jie oa ye vaera?" Jei supe Jesús: "Añete se jae ndeve, mbaeti kia oa ipiau ye i jare Espíritu rupi vae ngara oike Tumpa iporokuaipe. Yande si yaa yave ñanoi tekove ivi peguaño, erei Espíritu Santo rupi yaa yave omee yandeve tekove Espíritu pegua. Aguiye nepiakañi kuae jae ndeve vare, opaete vae oa piau yetako. Ivitu oyepeyu oipota rupi guijaru rendu jiapu, erei mbaeti reikua ketiguira ou jare ketira ojo vae. Jokoro ko." Nicodemo jei oparandu ye: "¿Kiraitapa oyeapo kuae?" Jesús oparandu Nicodemope: "¿Mbaetipa reikua kua nde Israel pegua reta omboe vae? Añete se jae ndeve, oremiariko roikua vaere jare romombeuko roesa vare, erei mbaeti perovia romombeu peve vare. Semiarima peve mbae vae ivi peguare, erei mbaeti se rerovia. Jayave, ¿kiraitapa ndepuere sererovia mbae ara pegua re semiari peve yave? Mbaeti kia ave ojo arape, jaeño aragui ogueyi vaeko, jae se kuimbae vae oyeapo vae. Moisés arakae oupi mboi ia ivirare ñuipe rami, jukuraitako iru vae reta serupi. Oipotague guirovia sere vae guinoi vaera tekove opa mbae vae, ngaraa ojo kañiteipe. Esa Tumpa oaiu yae ivipegua reta ramo omee Tai jaevaño vae, oipotague jese guinoi vaera tekove opa mbae vae, ngara okañiteipe." Versículo 16 pe. Kua miari José Nicodemo va, oajaete ye importante irundi evangelio va retagui. Imiari je Jesús re kiraiko ombopredica tetara jeta va ipitepe, jeta opaete mbae va retape. Erei, jaema San Juan capítulo 3 imiari, kiape Jesús imiari oï opaete detalladope. Jae mismo opaetei autor de yandemboasa va, jae omiari vare. Jaye opaete versículo imiari vare, Jesús jei ñee ikaviva jare yandepuere vaera yaikua. Jare kua kuimbae Nicodemo, jae mismo Jesucristo, jae oiporu, jeta tiempo oiporu supe, jare opa omombeu ñee ikaviva, kiraitako oyemboasa Tumpa jejarovaiva. Pituyae rami ñanemiari Nicodemo reguare, pituyae yamborrepasata Nicodemo re, versículo 1 pe jei: "Oiko petei fariseo Nicodemo jeevae, ko jae judío reta ipitepe tuisague yaeva." Biblia omombeu kiako jae Nicodemo va, jare Nicodemo jae fariseo, mopeti partido, mopeti agrupación pegua, ma tuisavagui, jare Jesucristo itiempo pegua. Jae fariseo, jare principal judío reta pegua va, jare Jesucristo Judea, Galilea pegua, jare colonia romana pegua reta, erei romano reta omee supe autonomía. Judío reta guireko mopeti parlamento, mopeti Sanedrín oipota jei, ou ñee griego guire jare arameo pe ñee oï, ombosignifica parlamento va. Jae parlamento judío pegua reta. Parlamento judío pegua reta, 70 kuimbae reta oñemoñee jokope. Mopeti presidente jae sumo sacerdote. Jare 70 miembro pegua reta, jare jae principal judío pegua reta, jaema omborrepresenta región Judea pegua reta. Además, jae fariseo, jae gente, familia ma oikokatugue reta ipuere vaera jae Nicodemo jokopegua griego pegua. Nico oipota jei oporomogana vaera, demo jaema oipota jei pueblo reta. Jae oipota jei oporomogana tetara va retape. Jare mopeti misia oa yave, jaema oñono jee mopeti misia jee, mbaeti yaikua mbae ñeegui oe Nicodemo. Ñanekirei ñañono misia jeera yave, jae mopeti familia clase tuisagueva. Jaema oajaete ye oikuakatu reta kua tee, jare jae 70 miembro pegua ipite pegua reta. Jaema jae mopeti kuimbae, kuape mbaeti yavai supe oeka vaera Jesucristo, ipuere vaera Sanedrín re oya Tumpare. Jae mopeti kuimbae parlamentario pegua, jaema oya vaera Tumpare, Jesús re, imiari vaera jae ndie, imara jare opaete omaeta jeje va pueblo pegua reta. Jaema opaete omaeta jeje, erei Nicodemo pïtu yave ojo omae Jesús re, jare imara reve, porque mbaeti kia ikirei oesa discípulo reta ndie. Jare jei, Señor, ko ayu principal jare judío pegua reta se, jare mopeti vece aendu ye mopeti parlamentario jeeva Nicodemo, jae fariseo va, ikirei imiari nendie. Jare jae ojo mopeti imiari, miari jae reta ndie, erei mbaetitei kia oikua mbae reve. Nicodemo jei supe, jare imiari kavi supe jae. Jare ipɨaguire imiari jare oparandu. Kua kuimbae ou Jesús oïa pe pïtu yave jare jei supe: Oporomboe vae, roikua ko Tumpa ndembou remombeu vaera, esa kia ipuere seresa, porque imarata kia oesa vaera. Mopeti Sanedrín jaeko ngara vaera kia oesa. Jare pïtu yave jei supe, jaema jei. Jare jokua oipota jei de que Nicodemo jae mopeti mbaeti opaeteva ou, erei jae ipitepegua reta 70 va ipitepe. Jare Nicodemo rami ombopiensava. Jare ipïakañi reta, jare omae reta, ngara vaera omae ïru reta jeje, erei jae oya Jesúsre, jare imiari jae ndie ipuere vaera oikua mbaeko guinoi ipïape vare. Esa mbaeti iporomboeva, Tumpa nemombeu reporomboeva, esa mbaeti kia ipuere oyapo kua emiakañi reta reyapo mbae Tumpa mbaetiva. Jare jae mopeti kuimbae oajaete ye oikuakatu mbaeva, jaema jae ivate oï ramo, ma oikokatu ramo, jare ma oikokatuva, jare sinagoga reta rupi, domingo ara rupi, jaema mbaeti, porque opaetei oesa tëta reta ipuere vaera imiari Tumpa iñeere. Omombeu retava, erei mopeti ara Nicodemo jaema oesa kirai miakañi jare oenduvi Tumpa iñee imiari ïruva retape. Jare ipïaguire oyapo jare ome cuenta iyeupe de que mbaeti normalva. Jare aendu jeta ïru ñee reta, erei mbaeti kua rami. Jare Tumpa iñee aenduva mbaeti keti aenduva. Jare Tumpa mbaeti oï jae ndie yave, mbaeti ipuere imiari kuraiva. Erei se aikuava de que jae oï Tumpa jae ndieva, jare oyapo miakañi reta. Jeta profeta reta aikua, jare ïruva reta oï Moisés ndie, jare kiapa kua? Jeta mbae ikaviva oyapova, jare miakañi reta oyapo, jaema Tumpa mbaeti oï jae ndie yave, kiapa kua? Jare ipïape oikua de que mbaevako, jare oime mboromboete guinoi jae ndive, jare jae ou araguiva. Aunque ïru reta jei supe mbaeti arovia, erei jae ou ivategui, aragui. Jare jae jeiva Tumpa yave ngarai kia guirovia. Erei Nicodemo imiari Jesús ndive: Se aikua, jare ïru reta oikuavi, jare ñatei oikua reta, ikiriti oikua, erei ñatei ïru reta imiari jaeramo, se rami oikua retavi, erei oikua kirai oparandu vaera ndeve. Opaete nde mbae reyapova, mbaetietei kia ipuere oyapo Tumpa oïa jae ndie. Jayae Nicodemo oeka, maerapa oeka mopeti hereje. Jare jaema Israelpe oimevi oikua katuva ñeeva reta, jaema ma oikua retava, jaema maerapa supe ou rabinismo, jare fariseo retava. Enseñanza, jae oipota jei yemboe reta ipuere vaera saduceo reta, jare cinco libros de Moisés, Pentateuco va reta. Jaema kua jae opaete tembikuatia reta, jae reta mbaeti guirovia vida eterna jare oïta juicio después de mano guireva. Jae oikua de que mbaeko oipota jei añete mbaeko oyapotava. Jare yemboe reta saduceo pegua reta, jare oiko 200 año guiko reta Macabea ndie, Israel jare Judea mopeti ara, jare jaereta oiko colonia griegara kua Judea, Galilea, Siria, Egipcia, Abia, jare oiko dinastía griega, ñemuña griega reta. Jare jaereta ikirei oiko mopetigui jare jaereta mbaeti ojo 100% yoguireko reta, jaema oiko Roma jeiare. Jare oe ïru reino ma imbaepuereva, jare Tumpa omee supe, aunque Roma rupi jaereta oike vaera, jare mo oiko vaera jaiño reta, jare jae revolución supeguara reta, mopeti kia oyapo jae sumo sacerdote jae Judea guire, jae Matatías jeva. Matatías jae mopeti kuimbae mopeti taiva Marco. Marco jae griego oipota jeiva martirio. Jae ñemuña martirio pegua reta, jare jaereta oiko mopeti rami, erei Israelpe mbaetima kia iñemuña oiko vaera. Jare David iñemuña reta mbaetiva, jare jokua familia sacerdote retava ojo oiko reta omboipi jaereta imbaepuere Judeare 200 años. Jare oeje reta periodo macabeova, sumo sacerdote reta oyapo ñoguinoiva jokope, imbaepuere jokua teta reva Israelre. Jare mbae ko aja yeva, jare sacerdote reta mbaeti oyapo ye jaereta oñoguinoi jaereta. Nde Tumpa, nde nekirei reyapova, erei Tumpa omeeta ndeve mbae ikaviva. Erei jae mismo pueblo oiko mopeti iruva reta mbaeti ikirei oyapo jaereta ramiva. Jare jaereta mbaeti oikua opaete mbaeva. Jare mbaeko yayapota opaete mbae ikaviva, jare ore sacerdote reta, erei roaiu Tumpa. Jare jukurai iru partido oa ye ipuere vaera oyovaiso jaereta jae saduceo. Jare partido jaeva fariseo pegua, jae oipota jei oyembojiri Tumpa peguarava, mbaeti ore jaereta ramiva. Jaema oyea jaereta ipuere vaera, jaema jae sacerdote pegua, erei ore roaiu Tumpa. Ore poroaiu jaereta ndieva, jaema jare jaegui oa iru grupo jae fariseo retava. Jae iporomboe reta jae ambueva fariseo gui oyoavi saduceo reta ndive. Jaereta guirovia de que oime vida eterna jare juicio después de mano guire, profecía reta, revelación reta jare ángeles retare. Jare jaikue rigue, aparte de cinco libros Moisés oyapova, jaereta oikuavi exégesis jare opavae roikua arakaeva reta icostumbre. Mokoi reta muy ambueyeva reta, oyoavi reta. Jare jaereta mbaeti oikua saduceo jare fariseo reta, opareve oyoavi reta. Jaema opareve jaereta, jare esenio reta ambueyeva. Jaema yande yaiu Tumpa kiraipa ikirei yoguireko reta, jaema ïruva reta oyapo vare. Jare oreru reta yogueru desierto guire, Madiangui ou reta, jare yaa ye desiertope, jei reta, jare mbaetɨ mbae ikavi mbae yayapo vaera, yaiko vaera jokope. Erei desiertope opa oyapo esenio reta. Jare desiertope oiko reta jeta ïru reta, jaema mbaetɨetei kiraitako oikuava reta jokope. Oyapo reta ley Moisés imbae oyapova. Jare kiraitapa yaiko jokoguire. Jare bautismo judío ketɨguipa ou ye, jare cada, jare mopeti ara ɨ ikɨa mbaepe yayeyoe vaera jaeko bautizo. Jare jaikueri oikua reta iru grupo ye, opove reta jendiva, saduceo, fariseo, esenio. Jare jae reta mbaetɨ oikua mbaegui imiariva. Jare nde reaiu Tumpa yave, maerapa reñoraroa jokua reta ndie, hasta que ñamano reta regua. Jare jokua reta jae oporoyukava reta. Jare oendu reta, jare jei supe reta, jokua ñee reta, jokua oñemiari reta rami, jare mbaeko onoita, jae oipota mbae jaeko sicario. Jae reta jokua jae grupo oporoyukava reta, yemboati oporoyukava reta. Mbae oipota jei hipócrita, cobarde, saduceo, jare mbaetɨ oikuava jae fariseo. Jare ore romae ndere como saduceo reta rami. Iñee yoyaviva reta jae hipócrita. Jare oipota oiko reta ipuere vaera oyembotuisa mbae reta, jare opa ojo desierto kotɨ. Maerapa oñoraroa reta hasta que omano reta regua. Jare tiempo de Jesucristope oiko judaísmo. Mbaepa jokua opaetei omboyoavɨva jare jae reta oikuava 200 años oiko reta colonia griega. Mbaetɨ ikɨrëi oikua jare mbaetɨ ipuere oyopia oyea reta vaera ïru reta ndie. Jare arakae kaeva rami, jare jae ireligión oiko retava, jare imiari vaera reta Judea jare Galilea opaetei oyea reta. Jare ïru fariseo, se arovia jare Tumpa iñee aikuava, jare arovia jare yaikuava opaetei mbaeva, rabinismo. Jayave Nicodemo oikuava rabinismo regua, jare mbaeko oyapota jokua leyes retava ndieva, imiariva rupi opaete oikuava jare jetako mbae oikuava Moisés oyapova. Erei mbaetɨ kia ipuere oyapo jare jei de que jukuräivako. Jayave jeta temimboe reta jare mbae reta yaikua vaera cada genteva, cada costumbre. Jare kiraitapa arakae kaeva libro reta yarovia. Erei jae mbaepa oyapota, jaeko jae ilegalistava. Mbaeko yayapotava, ani kiraitapa mbae jare yamombeu ñee reta, mbaepa yayapota tekove opa mbaevare. Jayave Nicodemo jei supe, ipɨa reve jei supe, jae ikɨrëi oikua ipɨa reve mbae reva kimiaritava. Jesús, añetete se, kiraitapa ipuere metei kuimbae indesi vae oa pɨau ye, ipuere ye vaera oiko jɨe pe yae oe vaera. Jare oai omae jee jare jei supe: Kiraitapa ipuere metei kuimbae indesi vae oa pɨau ye? Erei Nicodemo iyapɨja mbae rami jare oendutei Jesús iñee, jare oikua mbae oyapo vaera. Jare kiraitapa aja ye? Ekua aveiño nde fariseo, jejevei se oikua opaete mbae idoctrina reta, jare oikua tei fariseo ndeva, jare nde jae opaetei mbae reikuava. Añetete se jae ndeve mbaetɨ kia oa pɨau ye jare espíritu rupiva ngara ipuere, ngara iporokuaipe peguaño. Erei reyapo reiko opaete mbaeva, kiraitapa reikua mbae oime ikaviva? Pe nde mbaetɨ reikua o mbaetɨvi reyau yave, mbaetɨ reikuata keti opɨta semembia. Jare Jesucristo mopeti ñee vaguire jei, Tumpa jei, Jesucristo omae oï Nicodemo re, Jesús jei supe, Israel jei supe vare, Adán taɨ reta, jei supe reta, jare jei supe reta, Tumpa jeiva guire, mbaepa oyapotava oaja o ojɨrɨ Tumpa guire yae imisia reta, jare jae Tumpa jei supe oa guire yae jae ojɨrɨ Tumpa iporoaɨ guire. Porque mbaetɨ Adán, mbaetɨ Adán ikɨa mbaeguivia oa jare oama mbae ikavi mbaeva ipɨteguire. Ojɨrɨma Tumpa iporoaɨguire, jare ikavi mbaema ipɨa oï yave, jare jae imisia reta oa jokua pɨtepe. Jare opaete taɨ Adán y Eva imisia reta jae omano ñoguinoi Tumpa jejarovai. Erei, aunque jete reta oime ñoguinoi, erei iespíritu reta opaetei omano ñoguinoi. Jare jae Biblia jeiva. Jare apóstol Pablo jei Efesios capítulo 1, jare jei yandeve Efesiope, jare ñamano ñai yave, jare ñamano ñai. Jemimboe rupi mbae aikuatia opaete mbae, poroguerovia Jesucristo. Jare mopeti kuimbae jei supe, omano ramo seru jare tararari tañotï, jei supe, Jesús jei supe, emaiño jaereta jae katuai toñeotï, erei nde eyu serupie. Emaiño jaereta jae katuai toñeotï jare nde eyu serupie. Jare jae mopetiva, Opaetevape jei supe ñane ñemuña reta opaete mbae, emaiño jaekatu toñemuña, toñeotï reta. Jare Jesucristo omae reta opaete va retare omano ñoguinoi vare. Jare jetere omae reta, jare de que iespíritu omano ñoguinoi, erei jete oime ñoguinoi reta tei. Erei iespíritu reta omano ñoguinoi. Jare jae reta jete oime ñoguinoi. Erei kiraitapa oyapo si ipuere imiari jae ndieva? Jare Nicodemope jei rami, hermano, jare remborresucita vaera. Erei jae ambueye jei supe, erei jae omano ñoguinoi espiritualmente va, nde reayeta ko resa vaera Tumpa jeta. Erei jae mbaeti guirovia jare oikua mbaepe jei supe va. Porque Tumpa peguara Nicodemo jare jei supe, mbaeti rea nde jɨeguire ngara resa Tumpa jeta. Jare jei supe de que Tumpa ambue omano va reta itumpa, sino oikove va reta. Mopeti ara jare saduceo reta, jae reta jae testigo de Jehová, jae oipota jei de que mbaeti guirovia omano vare, jare oime guinoi vida eterna jare juicio eterno va. Jare omano yave, Jesús jei supe, nde rendu yave, se jae oikove va reta itumpa, erei mbaeti omano va reta itumpa. Jare Abraham jei supe yave, jae oendu yave Tumpa jae Abraham, Isaac jare Jacob itumpa. Jae Tumpa supeguara reta. Jare Moisés oparandu yave, iru reta oparandu seve yave, kia itumpapa jaeta va seve? Jare nde rereta supe, se jae Tumpa Abraham, Isaac jare Jacob itumpa reta, Tumpa ipo opaete guinoi mboroaivare. Jare kua reta omanoapa ñoguinoi, erei Tumpa jei supe, ambue omano va reta itumpa se. Erei se Dios o Tumpa de Abraham, Isaac jare Jacob. Jare opaete kua reta mbaetiko omano ñoguinoi, jare okeiñoko ñoguinoi reta, oime ñoguinoi reta arape. Jare Nicodemo Tumpa peguara omano oi. Jare oendu oi de que jae omano oiva, mbaepa oyapo ñoguinoi ikavi jare ikavimbaeva. Jare omano oi ye mbaepa ipuere oyapo reta, aunque nde ikavimbae o ikaviva reyapo, mbaeti Tumpa jearovai jaekavi, porque nde remano rei Tumpa jearovai, porque ngara reike Tumpa jetape ikavi ani yave. Jare kua mopeti mokoi reta oyoavi ñoguinoi retava, jare Nicodemo jare Jesús jei supevare, jaema Tumpa omomiari ikavi ipuere vaera jae oikua mboroaiu ndie, jare opaetei mbae omombeu supe, jare mopeti rami oa va mbaeti ipuere iru mbae oyapo, porque opaete mbae yaja ye jae reta ndie. Jare resa vaera Tumpa jeta, reayetako nde jɨegui. Erei jae mbaeti oikua jare mbaeti oikua mbaepe jae jei supeva. Jare rabino reta mbaeti omombeu seve mbaeko jae ikaviva o mbaeko iru reta oyapo va reta ore roguerovia reta vaera. Jare ndesi reta iñee jei supe, mbae jei supe, mbaeti oa iru reta rami yave ngara oesa Tumpa iñee. Jare mbaeti ikavi ñee reta, mbaeti osirive yandeve guara. Jare Nicodemo jei supe reta, jare mbaepa ayapota, kiraitapa se puere ye mopeti okuakuague oike ye isi jiepe? Jare jae jeiva de que Jesucristo jeiva mbaeti oikua mbaepe jei supeva. Jare Jesús omae jeje, jaema mbaeti oikua mbaepe jei supe, jare omae jeje, jare jei supe de que mbaeti reikua mbaepe jae ndeveva. Agüiye nepɨakañɨva, añetete se jae ndeve, mbaetɨ kia oapɨau ye ɨ rupi jare espíritu rupi, mbae ngara oike Tumpa iporoikuaipe. Jare añetete se jae ndeve, mbaetɨ oapɨau ye ɨ rupiva, jare ngara oesa Tumpa jëta. Jare Jesús oesama Nicodemo jova yave, jei supe, mbaetɨ oikua mbae jei vaera supe. Nicodemo, opaete mbae soogui oavare, jare soo peguako, jare oaguireva espirituva, espirituko. Jare se jae ndeveguire, reayetava, jaeko mbaetɨko amombeu ndeve nde soo pegua, sino nde espíritu peguara. Jare yanderetereako jei, jare yanderekovereko jei reta, de que oayeta ipuere vaera ñai, jare mbae oaguire, jare mbae oyapoa, jare tekove omanovare. Jare nderekove oayea yave, jare mbae ikavi mbaere oyepɨ oï yave, mbae ikavi mbae oyapo mbaevare, ngara yandepuere mbae yayapo. Jare ñanemiari, jare tekove ikavivare, jare tekove ikɨa mbaevare, ngara yandepuere yaike Tumpa jëtape. Versículo 7 pe jei yandeve, aguɨye nepɨakañɨ kua jae ndeve re opaete mbae oa pɨau yetaiko. Jare se jae rabinova, se aikua jetava reta, jare Israel pegua reta, jeta tembiparavo reta, jare se ayu aikuava, jare oa mbɨtepe, jare arakae kaeva reta opaete mbaevare, jare jae jei supe de que jae oyapo oa ye vaera ɨvɨ. Nicodemo, ani rovia mbae iporokuaivare, mbaeko ayapota ye jaɨkuerivare. Jare ɨvɨtu oa, jare oime ɨvɨtu misirai, jare ɨvɨtu rami. Nicodemo jekuae oparandu ye, kiraitapako oyeapo kuae vae? Mbaetɨ pe reikua nde Israel pegua reta opaete mbaevare. Erei mbaetɨ reikua ketɨgui ra, ketɨra ojo vae, jare mbae yaikua mbae vare, mbaetɨ yandepuere yapoko je, mbaetɨ yandepuere ñamae je, jare yandereja pegua reta, mbaetɨ yandepuere yaesa, jare mbaetɨ yandepuere yaipɨ ɨvɨtu, jare ketɨgui yajatava. Jare nde mbaetɨ reikua ketɨgui ou ɨvɨtu ani ketɨrako ojova, mbaetɨ yaikua ketɨguiko ou ɨvɨtuva. Jaeramiñovi opaete mbae ikɨrëï oa yeva, jae oikuaava, jare kiraiyeko reayeta jae reta rami, jare nderekove oa yeva, kiraitapa okuera ye jokua nderekove ipɨauva, jare mbae yaikua ñaneretagui. Versículo 9, Nicodemo jekuae oparandu ye, kiraitapa ko oyeapo kuae? Kiraitapa ayapo kua, jare mbaeko, kiraitako iñarï pɨakañɨva? Jare itekove omano oïva, kiraitapa ipuere oikove ye, jare mbae oyapo ye vaera ipɨau, kiraitapa oa ye, jare kiraitapa oikove ye, mbaetɨ kia guirovia jeje ipuere vaera guinoi yemboasava, mbaetɨ kia sembue, mbaetɨ etei kia sembue. Jare mopeti ara ye, jare ayembue ajaiko pɨare ñavo, jare aikua vaera, aipuere vaera, jare jae kurai jae reta semboe, jare nde rere seve, kiraitapa yayapova, yayeta ipɨau va reta rami, yaikove ye vaeravi. Kiraitapa yayapo ye kua? Versículo 10, Jesús oparandu Nicodemope: Mbaetɨpa reikua kua nde Israel pegua reta omboe vae? Jare mbaetɨ aikua mbaeko oipota jei kuava. Jare jae reta rabino reta o maestro reta rami oporomboe va. Mbaepa aikua? Si mbaetɨetei aikua mbaere imiari va. Versículo 11. Añetete se jae ndeve oremiariko roikua vaere jare romombeuko roesa vae, erei mbaetɨ perovia romombeuve peve. Se mbaeko oipota jei kua? Jaeño oesa mbaeko omboasatava jare oaye vaera mbaetɨ isɨ jegui jare oikove guinoi vaera tekove katu. Jare jae jei supe jukurai: Mbae oipota jei jokuava? Opaetei mbae oesava, erei mbaetɨ jae guirovia. Jare versículo 12: Semiari ma peve mbae ɨvɨpeguare, erei mbaetɨ sererovia jayave. Kiraitapa pepuere seayerovia mbae arapeguare semiari peve yave? Jare kua ɨvɨpe mbaetɨ. Jare mopetï mboi oisúva arakae yave Moisés itiempopeva oyerova omae mboireva, jare omaeta ïru retare, oyerova omae jeseva jae okuerata. Jare oyerova omae reta jese jare oikove reta. Nde reikua kua reta regua nde. Jare Moisés omboyeupi jokua mboi, jare oyerova omae jeseva, jare jae reta omae vaera jare kiako jae Tumpava. Erei jejevei Moisés itiempope oyejugue reta, oyerova omae jese retava jae reta oikove. Erei añave opaete guirovia Tumpa reva, jare ngarai okañɨ supeguara reta, porque tekove opa mbae ñoguinoiva. Jare mbae jeivare. Jare ñamaeta Antiguo Testamento re, Número capítulo 21, versículo 4. Jare jaikuei rupi opa yoguiraja ɨvɨtɨ Horgui tape Ɨguasu Pɨta vae kotɨ ojo jare mbae rupi oyere reta vaera ɨvɨ Edén, jare opa oyemboakɨ reta tape rupi. Jare opaete mbae iñenguru Tumpa kotɨ jare Moisés kotɨ kurai: Maerapa orereru ɨvɨ pegui romano vaera kuae ñuu rupi, esa mbaetɨ tembiu jare ɨ ave. Orembogueraima kuae maná je gatu mbae vae. Jare Yandeya ombou supe reta mboi imbaerasɨ vaera jare oisu reta omano jetapeva Israel iñemuña reta. Jayave opaete mbae yoguiraja ñoguinoi Moisés oïapeva jare mbaeko orepuere royapo oreju yave, jare Moisés oyerure jokua imbaeyoava reta, jare jei supe reta mbaeko oyapotava. Jare opaete omae Moisés itiempo vare, jare omae mboi vare oyerova reta, jare Moisés oyapo Yandeya oyokuai rami, oyeupi reta ɨvɨ reta, opaete mbae jovake. Jokope José omboɨ. Jare Israel reta oë ɨaka pɨta oñeñe. Jare ojo ovae reta, jare ovae ɨvɨ reta edomita oïape. Jare Esaú iñemuña reta oïape. Esaú iñemuña reta oïape, jare campamento Israel reta ñoguinoiva re, jare jae reta iyɨvɨ edomita reta ñoguinoiape. Jare Tumpa omae reta ñoguinoi de que mokoi oyapo supe reta, jare Israel reta oikua ñoguinoi, jare Tumpa oikuavi ñoguinoi. Jare opaete mbae ikavi mbae jei ndeveva, se ikavi mbaetavi ayapo. Erei ikavi ayapova, ikavitavi ayapo. Jare jae reta ñoguinoi Edom reta oïape, edomita reta jae ñatei omboasa reta. Israel peguara reta, ñatei omboasa reta. Jare Israel oñonoi mboroaɨu jese reta. Jare se amee reta supe. Jare Tumpa jei supe Israel reta oyerova ye vaera. Jare Tumpa posɨ reta, jare jei Tumpa pe reta: Maerapa omaiñoa roasa, jayave kiraitapa, jare jae Tumpa inaturaleza jokua, de que mbaetɨ ipuere oyapo mbae vae, ani kiraitapa mbae oyapo opaete mbae vaguire. Ani kua ñee reta yaikua kiraitapa peiko, jokua mbaetɨma kia omae yave kiraitapa peiko, porque ñoguinoi reta mokoi reta, jare edomita reta, Israel reta oimevi guinoi. Jare Tumpa jei supe oyere vaera ikotɨa rupi. Jare jae reta opa posɨ, jayave kiraitapa oyapo reta. Jare kiraitapa oyapo, jare posɨ reta Tumpare, jare Moisésgui, jare posɨ reta oyemboapo jare manáguire. Mbaepa royapota? Kiraitapa royapo? Posɨ reta, posɨ reta. Jare Egiptogui ñanerënoe yimbiai yande yuka vaera, jare Moisés omotarei reta. Jaye mbae oaja, jare mbae ikavi mbaeva, jare oijapɨ reta ñoguinoiva jokope. Erei Tumpa peguara oipota jei de que jaema mbaeko oime jae kua reta ndivere. Jare Tumpa ombou supe mboi oikoveva. Jare jae Tumpa icastigo supeguara reta. Jare jei supe mbaeko oipota jei jokua versículope. Tumpa opaete mbae oikuavare, jare mbaeko oyapovare. Tumpa mbaetɨ ikirei oikua mbae ikavi mbaeva, jare oyerova, jare omae, jare imandua Moisés jeivare. Mbaetɨ oikua reta mbaeko oyapotava, jare oikua reta Moisés itiempo pegua kiraiko oyapo reta. Jare jaema mboi jaeko mbae ikavi mbaeva reta oikove apo oikova. Jare mbaeko oyapotava irü reta ndive. Jare opaete ipɨa ore oikuava reta, jeta mboi reta yogueru supe reta, jare yande mbaetɨko mbae yaikua, mbaeko oyapota kuapeva. Kueraeguire omboipɨ, jare mbaeko oyapo misia reta o kia reta oa yave, jaeko mbae ikavi mbae ipɨtepe oava. Erei ajata amae jeje jare aikuata Moisés mbae jeivavare, jare opama roï ikavi kuapetei, erei jakuvo yae supe. Jare amanoma yave, jaye mbaeko reyapotavare. Jare opaete mbae kiraiko oyapotava kua ikavi mbae vae reta. Jare Tumpa imiariva, jare lucero imiarivare, jare mbaeko imiariva yande concepto humano. Jare opaete mbaevare, mbaeko yayapotava. Jare Tumpa jei yandevevare, opaete mbae ikavi mbae ñatïi. Jare jeikuaiñova. Opaete mbaevare. Jare jeikuaveño opaete mbae yemboasavare, Moisés jei rami. Oyeupi reta ɨvɨ Horpe, mbaeko yayapotava. Jare yande reta yaeka yemboasava, mbaeko yayapotava. Jare ñarö ñanoi yemboasa mbaeko ouyeva reta, jare mbaeko opaete mbae, mbaetɨetei prueba youva, jare mbae, opaete mbae yanemboavaiva, ipuere vaera ñai Tumpa jejarovai ikavi. Jare yanemboavaiva reta, yande yarovia Tumpa je, soy santo, soy salvo. Ñanoi vaera Tumpa jejarovai ikaviva. Jare opaete vaera ikavi mbaeva. Erei yemboasavare mbaeko yamboasa. Nde reajava, nde opaete mbae ikavi mbae. Erei nde reyavɨ yave jae pecado rupi. Aunque se ayapo mbae ikavi mbae, o erei jejevei mbae ñanoi ikavivare. Porque yande ya, Tumpa jei yandeve de que yande mbaenungavako yayapova. Porque jae yanemboasama opaete mbae rupi. Jekuaveño mbae ikavi mbae, jeta mbae omee yayapova, erei mbaeko oajatava, jeta mbae debilidad o jeta mbae ñanoi prueba, jare jekuaveño ñanoi yemboasa yandeve. Jare ñanoi salvación jaeko yemboasavare. Tumpa iñee imiari mokoi salvación re, jae Tumpa ou ɨvɨpe yave jae primer salvación. Salvación jare yande ou Jesucristo yave ñanerëni yave jae segunda salvación. Jare ñanoita yanderete opaete ikɨa mbae vare, ngaraeteima prueba ni ngaraeteima oirenoi iru ye mbaeva. Jare nderete oajava, jare Tumpa ou ye segunda vez yave, jare jae ojota nderete oikuava. Erei añave yanderete ñanoiva jaeño Adán jemimboe reta. Erei kuaguire mbaepa yayapota yae ikavi mbaeva jare tesoro ñanoi jae Jesucristo. Erei gente reta o iru reta omae de que salvación mbaeko oyapotava. Moisés oyerure supe, jare Moisés mbaetɨ mbae ikavi mbaeva omae, erei Tumpa jei, o Tumpa, o se jaeta, ani iru mbaeva se jaetava. Tumpa ani se jaeva ani mbaeko jei kua retava, mbae ikavi mbae oyapo, erei oenduma añae ñoguinoi reta, emae jare eai oema je, jare eekɨ oregui kua mboi reta jare Moisés oyerure jare pueblo jei supe rami jare Tumpa jei supe jeta mbaeko yemboasa guinoiva. Jare mbaenunga salvaciónpa reipota jare ani nekɨrëipa mboi reta ñopa reta ojo. Erei Tumpa mbae jei de que yamboajata ani mbaeko nekɨrëi ayapo yandeve. Jare se ometa ndeve opaete mbae ndepuere vaera kua reta ngara vaerama ou ndeve. Jare Moisés jei supe, eyapo ndeyeipe mboi jare opa vaera omopua. Jare opaete oisúva reta, pemae jokua mboire yave, reikoveta. Jare jokua pacto oyapo reta vae, opaete omaeva reta, jaeko omaeva reta, aunque ikavi mbae oyapo reta, erei omae jokuare yave, jae reta opata oikove. Jare sesu mopeti mboi ikavi mbaeva sesu yave, mbaepa jae sepoano vaera kua reta ndive? Erei mbae Moisés jei supe reta, pemae iru retare, ani mbaeko ajata pemae jejevare, jare iru reta jei, opa pekɨ jokua mboi reta. Jare mbaetɨ peäka ikavi ñoguinoi, porque pekɨrëi opaete pekɨ kua mboi reta. Erei Tumpa jei supe, reyapo vaera mboi de bronce, jare omopua jae reta, jare jei supe, opaete jae reta 2 millones Israel reta, jare kiraitapa oesa, jare kiraitapa roesa jokua reta. 2 millones gente reta ñoguinoi, jare jaete sepɨjajɨ, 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 jare jukurai ser humano ramo ndipo jae se amanotavi. Erei se aenduva, jare Moisés jeivare, jare aenduva, jare jei supe de que oyapo mboi bronce peguare. Jare omopua ipuere vaera opaete omae jeje vare, jae reta oikoveta. Jare opaete oisu vae reta oyerova vaera omae ñoguinoi jeje, porque pemae jokua retare, jare peikovetava. Jare maerapa jukurai se amae jese, jokua mbaeko oajata, mbaeko oyapota, añetete vaerako kua ani iruve aretape opoko mbae jei. Jare mbaetɨ ikavi mbae oyapova, jare mbae ikaviva jejarovai, mbaeko oyapotava. Erei omano vae reta, mbaetɨ omano, jokua jae mboi omano, mboi reta oisu vaguire. Erei kua reta mbaetɨ omano mboi oisuramo, sino de que jae reta mbaetɨ guɨrovia kua ñee ikavivare. Jare ñamae ñai mboi bronce vare. Jare kuri yaeyeta, kiraitarako yaikova. Moisés omombeu yandeveva, Moisés jei yandeveva, yanemboarajɨ, jare semboarajɨ. Ereiko jae reta oiko rami Tumpa oyapo ñoguinoi. Jayave añae setaima ayapo Moisés jeiva rami, erei kuri yae ñamae ye mbaeko yayapotava. Erei añave mbaeko ñamaeta jare yayerovata ñamae jeje, ani kiraitapa yaiko. Añave nde reyerova remae kua Tumpa ombou Moiséspe jare ngara yandepuere yaiko ye. Jare opaete ñoguinoi vaereta ngaraetei oikua mbae oyapo vaera. Erei oisu reta yave, jare mbaeti aikua mbae ayapo vaera. Jare omae Tumpa oi cada día jaendie ipuere vaera Moisés oikua de que oime kia oi jekovia vare. Jare jokua mboi oñono vape, jare joko ñamae ñanoi, jare ñamae ñanoi, jare oyerova omae vaereta, jare ñamae ñai mboi jare bronce peguavare. Erei mbaeko yayapotava ani kiraitapa yaiko vare, jare ñamae ñanoi opaete mbaevare. Jare Tumpa iporoaiu vare opaete yanderaiuva. Mbaeko yayapotava jare kua mboi reta jare ko ñañoguinoiva jare jare Tumpa iporoaiu mbaeti omano, mbaeti omano. Jare mboi reta mbaeti ñoguinoi jokope. Jekuae aveiño ñoguinoi jokope reta. Jare opaete pueblo reta omaeta ñoguinoi jeje, mbaeti jokua mboi re oyerova omae vare, jokua mboi bronce re vare, mbaeko oajata vare. Jare kua reta mbae guinoi anticuerpo vare. Jare ndepi iruruva mbaetima tuisa, jare nderaku reiva mbaetima jukurai oi reta. Erei kuri mbaepa kua mbaeraji ndie ayapota, jare sepuerema aikove katu, jare pemae serevare. Mbovɨ tiempoko oaja, mbaetiko oaja, jare kua reta oisu yave mbaeko oyapotava. Oye amano guire, erei mbaeti amano ayerova amae jeje yave. Jare añeteteko jae ndeve, jare jae peve, jare Moisés añeteteko jei yandeveva de que opaete oyerova omae jokua mboi reva, ani oisu mboiva, erei guirovia jeje yave, jare mbaeko oyapotava. Jayave mbaeti aikua mbaeva, erei oime anoi ipuere vaera mbae serepi jokua mbaevagui. Mbaetɨ omano. Jare omae confianza jare yande porogurovia vare. Eru seve aipuere vaera opa ayajia jokua mboi reta. Ayeopata yae opaete reta. Erei mbaeko yayapotava? Opaete tei guinoi eru seve ayajia vaera. Opaeteita ayajia ipuere vaera misi misipe opata. Erei oime guinoi, guinoiva kuavare, jare mbaeko opaete kuava reta yayapo vaera. Jare Tumpa jei, oime ñanoi mbae yandereroaja vaera. Jare jeta mbae ikavi mbae yandepuere vaera yayapo, jare yandejuu yave kua reta, jare erei ipuere yandemondo, erei mbaetɨ ipuereta yandeyuka kua reta. Erei oime ñanoi yave kua reta, jare eyerure, jare eyaeo, jare enoi ipuere vaera opa kua reta okañi. Jare kuape ñanemiari ñaivare, Tumpa oñono mopetï mbae yaikua vaera, jare mbaere yaikuata oime mopetï miakañi vare, jare omombeu yandeve opaete mbae kua evangelio reta guinoiva. Opaete reta ñoguinoiva jaeko mitología, erei mopetï ara yarovia yave Iru ye mbae ma ɨvate katu mimi, mbaepa yayapota jare ñanoi vaera mbaetɨmako se, mbaetɨ eteimako se apo jare mbaetɨ ipuere aja vaera mbae yemboasa ikavi vaere. Jare se, sekɨama ai, jare sepuere vaera aupitɨ mbae ikaviva. Jare mbaeko yayapotava kua diava. Jare mbaetɨ mbae yayapo vare. Jare jekuaeaveiño ñai yanderejarovai Tumpa yave, jare mopetï mbaetɨ, mopetï ijɨmbiva, jare mopetï ave mbaetɨ guinoiva, jare oime guinoi jokua guiroaja vaera kua mbae ikavi vare jare iporoguiroviare, erei yandepuere vaera kua yande mbae reta oyoe jare mbaetɨma yandekɨa ñai vaera jae jejarovai. Opaete kuimbae reta o tëta reta oeka tei yemboasava. Erei yayeroviava opaete yande yandekɨava. Jare Tumpa jeiva de que jae se jae justo, erei sepa mbae ayapota. Jare tentación pegua reta oimeño aendu. Jayave mbaeko ayapota mitología reta ndieva. Mbaeko ayapota arakaekaeva reta ndievare. Mbaetɨ yaikua mbaekova. Erei jokua reva reta. Jare Tumpa ou ye segunda vez yave, jekuaeveiño opaete omano ñoguinoiva reta, opata oikove reta, jare jae reta oyeupita ɨvate, jare ipuere vaera oï yande ndie jokope. Jare jete reta opa oyapo iru reta ndive, mbaeko kiraitava. Erei Tumpa oikove oïvare jare mbaeko oyapota. Jare tɨtëita oikua ketɨ ojova jare jete reta omanogue opɨtata jokope. Erei jae reta jete mismo ambueyetave, erei Cristo ou ye yave, mientras ñae kuape ñaiva reta o ñai kuape yave, mbaeko yayapota. Tumpa omaiñoko ipuere vaera yandereitɨ pruebape jare santo reta, jete reta, jekuaeveiñoko oendu prueba, deseo, opaetei mbae ikavi mbaeva. Erei Tumpa ombopermite ipuere vaera oaja kua yande ndie, jaeko Satanás ipuereño opoko seretere, ipuere, erei Tumpa ngarai ñanemee o ngarai oasa yande ndie rami. Yanderete, erei Tumpa ngara omaiño. Erei Tumpa jare gente reta oeka mbae ikaviavei vaera, erei yaiporua yande yave, jekuaeveiño tentación, jare jeta mbae ikavi mbae oeja yande ndive. Nicodemo oikua oï de que iru yemboe guinoiva jare ipɨakañɨ jare kiraitapa mopeti gente ikavi mbae oyapova mbae oyapotava. Kiraitapa mopeti kuimbae oaja ye jare oike ye isɨ jɨepe ipuere vaera oï ye tenonde rami. Jare Nicodemo, renduapa Nicodemo, jare Moisés omopua yave, jare jei supe. Erei arakae yave, opaete oikove vaera, jare jei supe opaete ikɨrei oikoveva, eyerova emae jokua mboire, jayave rekuerata. Erei aendu teiko, ereiko mbaeko yayapotava. Jae reta rami opaete ya rami reta, jare jae reta oï vaera yande ndie. Opaete guirovia Tumpa revare, jare jokua tiempo imiari vaera, jare oapo vaera jeje jokua mboire, jare guirovia Tumpa revare, erei mbaepa oyapota jae retava. Maerako Jesús ombou reta ɨvɨpe, jare opa vaera mbae ikavi mbae oyoe yandeve. Mbaerako jesa mbaetɨ oikua mbaeguivako oëtava, jare mbaetɨ mbae ikavi mbae opa omboyoe yandegui, jare yayerovia, jare yayerovia aveita Jesúsre, porque jae ou yetama oï ɨvategui hasta kuape. Erei reikua nde yave Moisés oupi jokua mboi yave mbaeko oyapova. Jukuräitako yandevi kua Josuére, jaema opuäyetako Tumpa jejarovai. San Juan capítulo 3. Jare Tumpa. Versículo 14. Moisés arakae oupi mboi ia ɨvɨra re ñuu pe rami, jukuräitako ïru vae reta che reupi. Jare Moisés arakae ou mboi ɨvɨra re ñuu pe rami, jokoi, gracias. Jare oipotague rupi, oipotague. Versículo 15, yano. Oipotague guɨrovia cherevae guɨnoi vaera tekove opa mbae vae, ngaraa ojo kañɨtei pe. Amén. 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 Esa Tumpa oaɨu vae pegua reta, jaeramo omee Taɨ jaevaño vae, oipotagueva Tumpa ou Taɨ. Maerako kurusure oï, maerapa omopua reta cruzre? Jare yande yoa, jare yande ikavi mbae vare, jare oñono reta jokope. O yande reta ñanoi vare, jare mbaeko yayapota vare. Jare mbae ikavi mbae vare yayapo vare, jare jae guɨnoi vare. Jae opaetei mbae ikavi mbae vae, opaete gente reta ikavi mbae vare, jare Jesucristo jetere ouva. Nde opaete jae reta nde yoare, jae yande yoare, jae ou opaetei mbae, jare jei supe reta jukuraiva. Jare Jesús oñeñono ñoguɨnoi cruzre yave, mbae ikavi mbae oyapo vaera jae guɨnoi, erei mbaetɨ. Jare opaete mbae ikavi mbaeva jae reta isupeguara reta jaema esa. Jare guɨnoi jokua símbolova de que jae mbae ikavi mbae oyapo mbaeva reta, jare jei supe. Jayave, Elí, Elí, lama sabactani. Jae oipota jei kua jokua de que Jesucristo iñee jei supe de que jae jokuava. Seru, Seru. Jare Tumpa jei supe jukuraiva. Tumpa oendu supe ani mbaetɨ? Erei jae jei supe, jae oñono jou mbae ikavi mbaeva yande rekopegua. Jaema kuri jei supe, maerapa sereya? Primera jare última vez jei supe de que Jesucristo iñee mbaetɨ jei mbae supe. Maerako omboacepta Tumpa jare Jesús iñee? Mbaeko oyapota vare. Jare opaetei mbae, jare jaerami oro oñono vare. Jare mbaevako yayapota vare. Jare Tumpa iporoaɨu jare jugɨ oa vare gota a gota, jare opaetei mbae ikavi mbae oyapo vare, kiapa jukuraita oyapo vi? Jare añave ñamae yande yanderuva, jare ñane misia reta jei yandeveva, yandereka ramoete yave yaja ñamae je ani mbaetɨ? Yamborɨ ñane misia reta. Mbaepa yayapota? Se misia raɨ, mbaepa oata yandeve? Jaema opaetei mbae yayapo, mbae opaetei ñanemiariva jare kamiu reta yepe yande mboavai, erei mbae oaja yave ñanekɨrei ñamae jeje reta mbaeko oajava. Seru, Seru, maerapa sereya? jei Jesucristo yave oï kurusure yave. Jare mbaetɨ omborɨ ramo, jaeñoma ombou reta amapɨtu jüva jare día oï yave jare opaetei jü, jare como oiko pɨtu yae rami, jare mbae oñegata ara jare Tumpa mbaetɨ ikɨrei oendu kua reta iñee, jare neñee supe reta jare neraje supe reta, jare mbaetɨ yaikua mbaepe yandemborɨva. Jare ciertamente jeiva, ɨvɨtu oyepeyu oipotava rupi, mboroaɨu ramo oa yande ikaviva ñamano vaera jare jae reta oikove vaera ñoguɨnoi. Jare yande opaetei mbae ñanoi tekope, porque jae reta opaete mbae ikavi mbae oyapo ramo ñai jokope. Jare Tumpa omano 3 pe, jare mbaeko hasta kua iyapɨ Jesús oyapo vare. Jare ɨvɨkana rami, jare ɨvɨtu tata rami, jare mboapɨ ara rupi Jesús oikua jare oikove ye, jare guɨrovia reta vaera kua opaete mbae ikavi mbaeva. Erei nde rerovia Jesucristo re, Nde rerovia yave, jare mbaeti mbae vare. Mbae omano ndeve vare, opaete jugui reta re yau yayemboasa vare, opaete mbae ikavi mbae vare, mbaeti yandemboasa jeje re, opaete vare. Jare Tumpa ou ye vare, ou vaera omborresucita Tumpa, jare oeka vaera justificación reta, así ya Tumpa. Rerovia Tumpa opua ye vare, jare pe reta, jae opaete ñanoi yemboasa vare jare yemboasa ñanoi vare. Jare opaete mbae vare, opaete mbae Tai jaevaño vare oipotague guirovia vare. Jare uru ipire rami yaikua vare, mbaepa si opaete yandemboejape vare, opaete guirovia Tumpa reva, jae opaetei mbae ikavi mbae oeki o omuña jare oñono vare, mbaeti mbae yeta yayapo, jaeramo omee Tai jaevaño. Esa Tumpa oaiu yae ivipegua vare, jaeramo Tai omee yandeva. Jare mbaeko yayapota yande opaete mbae ikavi mbae yave, mbaeko yayapota. Jare Jesús omaeño guinoi, maerapa omae jare omae arare jukurai. Ndepa maera ivira re rei jokope. Jare mbaesa mbae yayapo ñai. Opaete mbae rupi remano, erei mbaepa reyapo rei kuape. Jare mbaeko ou ye ivigui oota, opirota ivireva, jare oapo ye mbae ikavi mbae vare, jare mbaeko oyapota vare. Jare esa Tumpa oaiu yae ivipegua reta ramo jare omee Tai jaevaño vae oipotague guirovia jese vae guinoi vaera tekove opa mbaeva jare opaete, opaete jare opaeteva. Rerovia jeje, yande kiapa ñai jae yave, jare pekia mbaepa, jare mbaeti mbae jetava, mbae ikavi mbae oyapo vare, mbaepa yayapota, ani kiraitapa yaiko vare, jare pekiama pei, jare peaja, jare peñeñono Tumpa jearovai ndeiva reta rami jokope, mbae kiraitapa. Jare mbae ikia mbae rami, blanca nieve ikia rami, jukurai yande ñanoi jare blanca nieve rami. Jare serɨmba reta, blanca nieve, blanca nieve pe reta. Jare mbue ye jare iyuamae jokope, jare jae jejarovai ñanoi. Ndei nieve oaja reta rami, jare ndei, jare nieve reta rami, jukurai yaja, jare jukurai yapita Tumpa jejarovai yande. Jare mbae ye blanca nieve gui yande kia ñai rami, jukuraita nde misi kitigue, jare mbaetiteita mbae ñanoi o yande kia jae jejarovai. Mbaeti guirovia jeje vare, jare jae ikavigue oñono jeje mbaetiño okau, jare mbaeti oapova. Esa Tumpa oaiu yae ivipegua reta ramo, jaeramo omee Tai jaevaño vae oipotague guirovia jese vae, guinoi guirovia tekove opa mbae vare ojo okañiteipe. Jare mbaeti yaikua boliviano reta reko imiari vare, erei kuape opaetei boliviano reta, peruano reta, chileno reta, chileno reta ave mbaeti opaete omotareiva, mexicano, norteamericano, jare opaetei reta, jare mopeti mbaeño opita ndeve, nde erovia jare rerovia yave o rerovia yave, jare jae reta rami. Jare ipuerepa oyerova ye tenonde rami. Mbaetɨ yande yaikuaa, jare mbaetɨ guɨrovia jeje vae ipuere oaja jae ndive. Erei se mbaetɨ arovia jeje reta, jare ipuere vaera oï kavi nde rejarovai. Jare mbaeko oyapota vae. Jare oa ye vae re, yepe renacido vae, mbaetɨ ipuere oyapo vae. Hermano reta, pe jae renacido reta. Jare perekove reta oa pɨaugüe ye vae, mbaetɨmapa pe mbae ikavi mbae güipe penoi. Jare añave pesa se roapo vae, jare opaete mbae yamboasa vae re. Yae ye mbaeko mbae yayapo vae. Jare mbaeko yayapota vae Tumpa jejarovai. Amén. Yaa ye vaera ïru reta rami. Jare oï iyapɨma yayu ñavae, peroviapa opaete oaja vae re. Perovia, jare jaeko pe pea ye ipɨau vae re, pekɨa mbae peï Tumpa jejarovai vae re, glorificado renoi vae, jare yayerure. Seya Tumpa, oime ara pe reï vae, jare romee yasoropai ndeve kua día jare Jesucristo pe, jare jekuaeño conforme jei rami nde profecía, Seya Tumpa, nde remee mbaetɨ rogüɨrovia vae re. Nde rerovia kua reta, jare mbaeko yayapota vae re. De tal manera reyapo reta rami, esa Tumpa oaɨu yae ɨvɨ pegua, jaeramo omee Taɨ jae vaeño vaera oipotagüe güɨrovia jese vaera, jare güɨnoi vaera tekove opa mbae vae re, ngara güɨnoi tekove iya. Jare mbaeko yayapota vae re, Seya Tumpa. Jare ñanoi vaera Tumpa jejarovai, Seya Tumpa. Mbaeko yayapota vae, jare kiraitako oaja reta vae. Jare ngara yandepuere yamboaja ïru reta vae re, porque Tumpa jae jejarovai vae. Jare mbaetɨ opaete mbae iresurrección de que tekove reta ñanoi vae. Añave, mbaeko yayapota, Seya Tumpa, opaete mbae ñanoi vae re, Seya Tumpa. Jare embobendice nderaɨ reta Bolivia pegua reta, jare ojo ñogüɨnoi vae re, Seya Tumpa re, jare yaendu ñanoi vae re, jare mbae ikavi mbae oaja oï yande ndive vae re. Jare mbaetɨ mbae ipuere vaera mbae yayapo. Jare jeta mbae oaja vae, Seya Tumpa. Jare mbaetɨ mbae royapo vae re, Seya Tumpa, misi. Amee yasoropai nde remee kua pɨtu, ipuere vaera roaja ye, roikavi ye nde rejarovai. Jare mbaetɨ mbae ipuere vaera royapo, jare mbaetɨ orepuere royapo, pitazo nde apo vae, Seya Tumpa. Jare mbaetɨ roikuaa mbae royapo vaera, erei nde nderejarovai opaete mbae rogüɨnoi, ipuere vaeravi. Jare mbaetɨ roguarapa Tumpa jee re royerovia, jare roguapɨ, Seya Tumpa. Jare amén. Gracias. Yasoropai Tumpa. Romee yasoropai.